ބަލަންގަ މާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު. ބަލަންގަ މާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. އަޅުގަނޑުގެ ނަމަކީ ސާރާ. އަޅުގަނޑު މިއަދު ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ އެއްކަލަ މާންބުރަށް ވީ ގޮތް. މިއީ ވަރަށް ރަޙްމަތްތެރި މާންބުރުތަކެއް އުޅުމުންދިޔަ ބަގީޗާއެއް. މި ބަގީޗާގަ މާންބުރުތައް ކުޅެލާ، އުދުހިލާ، އަދި ތަންތަން ބަލާލަން ދަނީ ހުރިހާ މާންބުރުތަކެއް އެކީގަ. ނަމަވެސް، މިތަނުން އެއް މާންބުރަކީ އެހެން މާންބުރުތަކަށް އެއްޗިހި ދޭން ބޭނުން ނުވާ މާންބުރެއް. އެ މާންބުރަށް ލިބޭ ކާއެއްޗިހި އެހެން މާންބުރުތަކަށް ދޭން ބޭނުން ނުވާނެ. އެއްދުވަހަކު މި ބަގީޗާގަ މާންބުރުތައް ކުޅެލަން ގޮއްސަ އުޅެނިކޮށް، އެ ދަހި މާންބުރަށް ވަރަށް މީރު ވަސްދުވާ މަލެއް ފެނުނު. އަވަސް އަވަހަށް ގޮސް އެ މަލުގަ އިށީނދެ ފޮނިބޯން ފެށި. ފޮނިބޯން ފެށިތަން ފެނުމުން އެހެން ކުޑަ މާންބުރެއް އައްސާ ޖެއްސުމުން ބާރަށް ބުނި، މީ އަހަރެންގެ މަލެއް. މި މަލުން ފޮނި ބޯނީ އަހަރެން އެކަނި. މިތަނުން ދޭ. މިހެން ބުނުމުން އެ ކުޑަ މާންބުރު ދެރަވެ ރޮވެން ފެށުނު. އޭގެ ދުވަސްކޮޅެއް ފަހުން މާންބުރަށް ވަރަށް ބާވަރު މާތަކެއް ފެނުނު. އެއްދުވަހަކު މާންބުރަށް އެދިމާލު ކޮކާލެއް ދާތަން ފެނުމުން، ކޮކާ މަންމަ ހޯދަނީ ކަމުގަ ބުނެ، ކޮކާ ފޮނުވާލި. ކޮކާ ދިޔުމުން އުފަލުން ހެމުން ހެމުން ގޮސް ހުރިހާ މާމެލިތަކުގެ ފޮނިބޯން ފެށި. އެދުވަހު މާންބުރު ބަނޑު ފުރެންދެން ހިތް ފުރޭ ވަރަށް ފޮނިބޮއެ ނިމިގެން އަރާމުކޮށްލަން މަލެއްގެ މަތީގަ އޮށޯވެލިތަނާ ނިދުން. މާންބުރަށް ހޭލެވުނީ އިރުއޮއްސި އަނދިރިވެއްޖެ. އެކަމާ މާންބުރު ވަރަށް ބިރުގަތް. މާންބުރު އެދުވަހު އުދުހެން މަސައްކަތް ކުރި ނަމަވެސް، މާ ގިނައިން ފޮނިބޮމުގެ ސަބަބުން ބަނޑު ހުރީ ވަރަށް ބޮޑަށް ފުރިފަ. އެހެންވެ، ނޫދުހެވުނު ބިންމައްޗަށް ވެއްޓުން. ބިންމައްޗަށް ވެއްޓުމުން ފެނުނީ ދެ އަލިކޮޅާއި އަދި ހިނިތަކެއް. އެކަމަކު އެއީ ދެ ކޮކާ. އެކަމަކު އެއީ ދެ ކޮކާ. މާންބުރު ރޮއެފާ ބުނި، އަހަރެންގެ ބަނޑު މާ ބޮޑަށް ފުރިފާ ހުރުމުން، ނޫދުހެވުމުން އަދި އަނދިރީގަ އުދުހެން ވަރަށް ބިރުގަނެ. ކޮކާތައް ބުނި، އަހަރެމެން އެހީވެދޭނަން. ދެ ކޮކާގެ ބުރަކަށި މައްޗަށް ލައިގެން މާންބުރު ގެޔަށް ގެންގޮސްދިން. މާންބުރު އުފާވެފާ ބުނި، އަހަރެންނަށް ގެޔަށް އާދެވިއްޖެ. ތި ދެ ރަޙްމަތްތެރިންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. އެދުވަހު މާންބުރަށް ވިސްނުން. އަހަރެންނަށް އަލަށް ލިބުނު ރައްޓިހިން އެހީ ނުވިނަމަ، މިއަދު އަހަރެންނަށް ގެޔަށް ނާދެވުނީސް. ދެން މިއަދުން ފެށިގެން އަހަރެންގެ އެކުވެރިންނަށް ދީގެން ނޫނީ މަލަކުން ފޮންޏެއް ނުބޯނަން. ޖަޒާކަﷲ ޚައިރަން. ބަލަންގަ މާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު.